समदिरकुन राम राम। नागल पंचमी शुभाकांक्षलु समदिरकुनु। इंगे जामरावुसना, म्हणजे जामरावुसु फस्टु अद नागल पंचमी वायवंग मोदल जामरावुस। मंजे अंटितकिंग केसुल तित्तेके पोरानल सेले। जामरावुस नेटिन केसुल लास्टु तिनवाल। मला पोरातेके, मंजे इदु श्रावण महीना इत्तेके बतल बारी बारी मंदर इदुंदी महीना हरिनामी एतवाल। बसकेड़ गिरे हरिनामी एच्चे मते बतल अंता इनवाल उंदी नाव कोया। ते इदे महीनात काली, पोरा महीनातके हरिनामी एतवाल। मंजे इदुंदी श्रावण महीना इंजेरे। तेत्तेके राम, उत्तेके राम, बगा सोते गिर राम, हर जागता गिर राम। मंजे इदुंदी, इद महीना इनवालु, पोरा महीना बाई कठिनता बेरा, अदेन साटी भगवंतन हेतु कीवाल। सक्रे नुल्पे, तेत्तेके, उत्तेके, हर जागता सोतेके। अदेन साटी इदु श्रावण महीना बाई कठिनता दिवस इंजेरे तोले पोरन सीसी कांडिंग, बोर कांडिंग ओर कांडिंग वोमसी पोरा पोरा कीते। अदेन साटी पोरा। कांडिंग वोमसी पोरा कीते, अदेन साटी पोरा इंजेरे इंते। आतल उंदी बाई कष्टमना दिवस बेरे इदु, तोले मत्ता इत्ता पिंगे। अदेन साटी तोलेतलु इदु श्रावण महीना इनवाल, इद महीनातकु भजन कीवाल। इंगे पियाल पोड़ काम धंधा किसी गटका मेन हरिनामी एतना। इरबर कड़ा, इरबर कड़ा काम धंधा गड़बड़ बसाके गोविंदा। इत्तेके पियाल पोड़दु काम कियाना, जुलूक सी रंड सबतकु वारना इंजेरे इंतेरित। बोर गिर आई नेड़ पेंदा पोरल मुटले बतल आयवाल मंता, अनि उंदी मायना मनले बतल आंता माकुन। बच्चर चोकटु माकुन पेन इचर सोबता जन्म सीता ते मामी डगुर। इंगा पेंदुन साटी मनवेके मरड़ बोन साटी मनवाल। अदेन साटी बोर गिर मने उंदी मायना मनले बतल आंता माकुन। बसके गिर परन मते पुट्टवच्चु, बती पेंदा भक्ति पुट्टना ते बै कष्टम आंता माकु। पेंदा भक्ति इत्तेके चुडुर आय, बै डगुर। यव्वल मायनले यव अंतर यव्वर, वोरु यव्वर। मरड़ तेंकिंगे साधारण, सूड़ा पेंदी मरड़ तेंकिंगे केति कीवलिर आंदड़, बतल गिर तप्पु कींदड़, अदेन मापी कीवल, समा नम्मन। भक्ति, भक्ति इत्तेके बहन। भक्ति बेहेंकी पीने पीने लास्टुन वासी पेन पावे मायवल टाइम नगा, बचले गिर आपति कींता भगवंतल, बती भक्ति तुम सुटी कीव। करल सत्य मत्तेकेन पियाना। सत्य सेलवा भक्ति पीवल सेले। अद कर्सवल काम मायने बतल गिरे, बोर वरोरे सत्य तो मायनले भक्ति पियाना। ते वोरे करल पेंदुन सूड़ा परांतो। मरड़ तेंके बतल, अनि उंदी कोया पेंदुनु, वेर ईतुर मानल, आतुर मानल इंजरा दाचो, तान पसंद वातेके कंपल्सरी पावे मांता। नेन नन बचल गिर भक्ति कीका, बगा सोंजी गिर भक्ति कीका, पेनु सुड़ी, सुड़वे गिर मनी, बती मावा काम अदु, कंपल्सरी पेंदुन रोजी सकरे नुल्पे हेतु कीवल। नेंड इच्चोर हेतु कीतोन ते नाकुन पेन पावे माचले इनवल आयो। पेंदुन पसंद वायलांगे। पेंदुन पसंद वातेके अद मात्रम सुट कियो। असकेने सत्य मंदना, पेन सुड़न सत्य मंदना इत्तेके बै सत्यते मंदना इत्ते माक तरस बग्गा आंता। नेंडीके टोड़ी तोड़दे चोकड़ वड़कले, चोकड़ वाइट पूस किलेने कठिन मंता। इंगे अच्चोड़ डगुर सत्य मंदना इत्ते बसकेन आंताय। इंके पुनेता गोष्ठी सेले, इंके बत्तल वरोन वरोन मुने उंदी वड़कसी, पजा उंदी वड़कांतड़। अदे मुकबिली बगा वड़कांतड़, बोने मरण मुकबिली वड़कांतड़। अदेन साटी अच्चोर वेल्ले सत्य ता मरण येवा परवाड़। अद बोरोय नूटुन वरोर मायनले सत्ते पियांतोर पेंदुन, सत्ते वोर मनांतोर, वोर कंपलसरी पेंदुन सूड़ांतोर। अस्के पेनु, पेंदुन साटी वोर सत्ते मनांतोर बच्चोर, अच्चोरे वोन साटी मला पेन आंता। उन्दी जोका पेन पाय माता तेके अद मला सोनवला आया। अहन उन्दी भक्ति तेके हर नाटे बगा केंजतेगिरे पोड़ सोड़िनेके भजन, हर नाटे भजन बच्चोरे उन्दी मावा जातितगा भजन कियुर। अक्के दूसरो जाति तेके रोजी चालू ही मनंता, रोजी भजन कीते बतल आयवल मंता, बतिंग मामली कठिन मंता। यागा भजन किसरुदना ते पाटा वायो, तहकते उर बेहतंगा गिरे वारा वायो माकुन। वेल्लेन कष्टम। अति वाई, वाई वेके मनी। निम बारी वारची सेल्वी, निम बारी, निम पाटा वेहची सेल्वी, इगे बारी वारची सेल्वी, इगे बारी वारती इंजे बोरे इनुर। उन्दी जरासिर उच्चिकुनु हरिनाम इंजेरे तेगिर बस मस्त आयर। उत्तेकेने बैडगु। इद इंकेंगे श्रावण महीना, म्हणजे बच्चो चोकोट भजन केवल। जोर मता जोर मरड़ वार्तेगी बोरे बताइनु। निमीन बारी वार्ती इगे ईतल पाटा इंजेर बोरे इनुर। बदे पाटा मनी बती पेन्ना पाटा मते बोरे बताइनु। इच्चोर ईतल वार्ती, नीक रागम सेले, लेंग सेले इनवाला गा काम आयो। नेनु उन्दी टबला पेटी उन्दी मा रागम पीसिने मरड़ फर्स्ट वारनेकेने लेंग पीसिने वारवा। बदे पाटा आई बती मावा पेन्ना पाटा वारवा। हरि नाम, राम नाम, राम नाते कंपलसरी पोरोल मुट्टवले। बच्चोर जोर मता अच्चोर वार्ते गिरे बते आयो। इच्चोर सोबा ते माकुन पेन जन्म सीता। तान साटी मरट आयवेक बहन। इंके जग दुनियातगा बतल ताकसेर मंता, बहन आसेर मंता, तोल्ले मोदोल बेहेंकी, तोल्ले इंके आयो, तोल्ले तान ते मम्मड़ सूड़सी सेलोम, मा येलातगा जरा जरा मम्मड़ सूड़तोम। ते अस्के बेहेंके उन्दी साल सालदगाने बतल गिरे उन्दी चेंज आसेर मंता। मंजे हिन बारी आसेर मंदा। इद जगनगा पाप वेल्ले आता इंजेरे हिन आसेर मंता। इंके बतल गिरे माक मान सेले, मर्यादा सेले, सेलड़ तक्कना रीति सेले। अदेन साटी उन्दी साल सालदुन चेंज आंता। अस्के बेहेंके बतल येदवांता इंजेरे इंदिर। इंके सूड़रकी। नेंड बेरे मरड़ते मायनल आंदड़, नेंड सेले नाड़ी वत्ताके काम सियारे, काम सियार इंजेर इंदिर तेकता। इंके पूरा तेकतुन महता। अद बतलोय बता जाति। इंके माक सूड़ा। हर गुट्टातक सूड़तेके तेका आकीन पूरा पुड़ी तित्ता। अनि बेहेंके महाका पूरा देशना बेहेंके अव बतलेंगे पेनदा माया। बोन सूड़ा कड़क वायवल। अद कड़क वायवल इते नूटुन वरोन के कुब्बु वरोन के वायवल। इंके सेले समदिर के। मंजे अदिंगे पेंदाई महिमा इंदना। मंजे बदे वायवल मंजी मंदार कि बहन मंजी मंदार, बातल मंदार। ते भगवंतल उन्दी मा नरिमनकली रांदी ऊर मत्तत के नाकुन डारी बेली सीन तेर इंजेरे मोका इद उन्दी मरत पोरो सोडुसीसी मंदार की बत्तर इनवल मंदार। नेंड हर नाटे गाव गड़ातगा मंतड़ ते इचुर ते सेले इचुर विचार येतची। इहिन बारी ताकसेर मंदार, इहिन बारी आसेर मंदार इंजेरे मावा पूस कीवल पेंदुन बैडगुर कामानु। नेंड मरट कइक जोड़ी कींतड़ सकरे नुलपे अस्के माक गिर पेंदुन पूस कीवल हक मंता। कंपलसरी पूस कीया लागा। नेंड नाटनोर गाव गड़तोर देवरी आई पाटलाल आई इहिन बारी आसी मंदार पेंदी इंजेर मरट इच्चुसा पेंदुन मुन्ने कइक जोड़ी कीसी पूस कीतेके वेहरे की पेन। इंके हर गुट्टा सूड़तेके, हर नाटे सूड़तेके पूरा तेका मरता पाला ही सेले। मामले की पूरा इमो करते ई तेका मरा इनवल इगेड़ के मारांता बतलोय तब दिसांता सचलो केड़ा वे। अहान पूरा इच्चुर पालातुन गिरे चले। अदुने पूरा तेका पालातुने तिंजी महता। मंजे अद बतल माया ही मंदरिंगे। पेन माक तचोर वेल्ले वड़कीसेले। मामलीकी बद्दोंदी मरातुन कुबी तिंदु बति, इंके हर खड़ान तचोर सूड़ते बेगा सूड़ा तेका पालातुन तिंजरेन मंता। मंजे हुड़ा भगवंतना माया, माया बस्केन दिसो पेनदा। अदेन साटी इंतेर की मायनल पाता दिसंता, बति पेन पाता दिसो। नेण बहान मरड़ गाव गड़ाते मंताड़ चोकोड़ वाइट पूसकीवल, सुकल दुकल मावा पूसकीवल काम आंदु, बातोर गिर मनिर। नेण गुलु पेटी मेन वोर गाट सीवेक सोनिर। बति नेण चोकोड़ना गोष्टी वड़कना। चोकोड़ना गोष्टी वड़कतेके अदे पेटी निंदांता। बति वेर हीन वोर हीन अदु वड़कवल मावा तप्पु। नेण सूड़सी गिर वड़कांतुर, सूड़वा गिर वड़कांतुर, अद बान नेयु। सूड़सी गिर मुहचांता, सूड़वा गिर मुहचांता, तप्पु। अहन मायनल गिर नेयदुन बरबर आसी वड़कवा। नेण उंदी बतल इत्तेके ओर मनवल मायनल सत्यतेन बति वड़कवनाय पाप मंता। खच्चितंगा बातोर गिर मनिर, दारकाय मति वड़कवनाय पाप मंता। बस्केट गिर वरोन गुरिंची तप्पुगा वड़कवा। मावा काम बतल दंदते अद सूड़ना। नेण उंदी बोने वेहते गिर पुण्यता कोया चोकोड़ना वेहले करियन। मति उंडे वरोना वड़कते नाक बैल डगुर लाभम, लाभम मंता इंजरे अहन वड़कवा। नेण मामोट चोकोड़न उंडे वरोन वेहतेके नाड़ी नेटी मावुर कांडिर बांडिर पुट्टानिर ते ऊर गिर मावय उंदी सेले बति मावुर बेबावलिर इच्चोर चोकोड़ना मारना मत्ति रस्ते जरा ते सेले जरा वेरे तेरिसी। नमोड़ गिरे पुण्यता सरि ताकोनिंते। अहन मंदना, मायनाल इत्तेके मायनाले मनवल, बाई इत्तेके बाई मनवल। इद इच्चु सकोयतगा इच्चोर वेल्ले पेसिता। अद गिरे वड़कने वड़कने केन वांता। यट्टी वायो। इन भजन इत्तेके बतल। बै डगुर आखिरी येलते अट्टे मायसी, अट्टे मायसी इंता मोकारते वरोर वरोर मोदल जोकता गुलवेले 10-12 जनक मीरेमाते, आखिरी सीवीर जनके अंते। वरो तबला पायवल, वरो पेटी वाड़िसवल, वरो जालर पाये, वरो पाटा वेहे, आता वरो पाटा पाये। चहा निदी भजन गिर हटिकिंता। भजन इत्ते भजन आये। रोजी हरिनाम भगवंतनाय पोरोल येता। रोजी भगवंतनाय पोरोल येतांता। भजन इत्तेक चुडुर कोयाय, बाई सतते, बाई चोकोटने सोंजी रोजी मरि पेननाय पोरोल मुट्टांता, अदेन साटी बाई चोकोटने सोंजी वारो। पेन इत्तेके पेन आयोरा, आटुमना बाजी पाला आयोरा। मंदे सेले राम पेन पावे मायोरा, इंजरेंतो। महगा मंदे सेले राम पेन पावे मायोरा, पेन इत्तेके पेन आयोरा, आटुमना बाजी पाला आयोरा, इंजरेंते। मंजी मामलीकी चेनु बतल गिरे नन तेंतो, ना परान मनल वेरी नना इचोरे वेहका, उंडे चोकोट समदिरे करियना वरोन वरोन उंदी। नहगा मंता नेण कुब वेल्ले इंजरिन माकुन बस्केट गिर काम सियो। मागा मनल उंदी मा जीवा मनल, जीवा मनेकेन मागा। जीवा सोता पजा बता। इंकुंदी पुण्य कीवल मतके मा परान मनेकेन पुण्य कीवल। माकु मनी मनवेक सोंदी बति माका इजे जरा तेर बति पुण्य कियाना। मजे बै डगुर भगवंतनगा यवंता। सेला बति वल्लना चुडू चुडू पाप गिर आसी मंदना बति तनवा कैदे उंडे जरा उंडे वरन पुण्य कीतरिनवल भगवंतनगा यवसी मनंतस्के जरा बत्तेर सेले बत्तेर उंडे जन्म मानवता जन्मता करुवाय वडगा आतल उंदी जन्म सींता। अहन माकुनु उंदी प्रेम मंदना, बाई चोकोट समदीर तोड़ा वड़कना, कवना, बाई चोकोटेने मंदना। उंदी ई चेत्ता इनवाल, मा परान सोड़ीतेके चेत्ता इनवाल दिस बति पोरोल इनवाल।